Үнэхөөрөөшье манай буряадууд айхабтар бэлигтэй зон. Ямар олон ялас гэмэ хүнүүдээр энэ наһандаа уулзагдааб даа. Арад зоноо хүдэлгэхэ шадалтай, ухаатай, тиимэ урагшаал дабхиха бодолтой. Жэшээнь, минии һанахада, Владимир Бизьяевич Саганов. Эрэл һэн даа, үнэхөөрөө хүтэлбэрилэгшэ. Тэрэ үеын хүтэлбэрилэгшэдшье гэжэ ондоонууд һэн. Үнэхөөрөө ажалша зондоо хандасатай. Гансахан минии нютагааршье абаад үзэел даа. Дээдэ Баргажан, Доодо Баргажан. Эндэһээ үнэхөөрөөшье бэлигтэй хүнүүд ехэ олоороо ургажа гараа. Аяар зургаан арадай артистнар гараа бшуу даа. Гомбо Цыдынжапов, Бадма Балдаков, Чимита Шанюшкина, Владимир Буруев, Саян Раднаев. Тиихэдэ би, энэ үдэшые дүүрэн танай урда байгааша Елбонов. Үшөө тиихэдэ зургаан арадай театрнууд ажаллажа байна. Генералнууд байха: Занданов, Цыденов, аха дүүнэр Хэшэгтуевүүд. Бүхы Буряад орон соо гансахан СССР-эй арадай багша Мария Чериповна Гармаева. Бүхы Баргажан голоор 14-15 Социалис Ажалай Геройнууд. Нютаг нугаяа магтан дуулажа ябаһан хоёр ехэ поэдүүднай Николай Дамдинов, Солбон Ангабаев, СССР-эй арадай артист Гомбо Цыдынжапов, Смоленщинын партизануудай командир, түүхэдэ ороһон Гуржап Очиров. Бии л даа нютагаа үргэжэ ябаһан бэрхэ-бэрхэ хүбүүд, басагад. Хоёр-гурбан зуугаад жэлнүүдэй саана тиимэ хүбүүд, басагад буряад арад соо мүндэлдэг байгаа. Тиимэ бэлигтэй, ухаантай хүбүүд, басагад хожомоошье мүндэлжэл байха бэзэ гэжэ би этигэнэб.